Governu deside toleránsia pontu iha sesta, loron 26 fulan Juñu, relasiona ho serimónia fúnebre saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Liuhusi komunikadu imprensa ne'ebé GMN asesa iha kinta ne'e, governu deside toleránsia pontu iha sesta ne'e, hodi fó oportunidade ba ajente administrasaun públika sira atu partisipa direta no indireta serimónia fúnebre saudozu antigu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Razaun governu nian deside toleránsia pontu tanba konsidera saudozu Francisco Guterres, ne'ebé koñesidu liu ho naran Lú-Olo, hanesan eis-prezidente Parlamentu Nasionál no eis-prezidente Repúblika. No mós haree ba saudozu nia trajetória polítika iha ligasaun kle'an ho luta ba independénsia Timor-Leste nian. Governu rekoñese katak durante tempu okupasaun Indonézia, saudozu Lú-Olo asume kargu polítiku oioin, no iha movimentu rezisténsia ba libertasaun nasionál, saudozu nu'udar figura influente ida iha luta ba libertasaun nasionál. Ida seluk ne'ebé maka hakarak hato'o ba públiku hotu katak ita ohin dekreta ona, aprova ona, ne'e hanesan kompeténsia Primeiru-Ministru nian, ne'ebé ohin ha'u asina aprova para aban ne'e pontu de toleránsia ba hotu-hotu. Para ita bele partisipa fúnebre ba ita-nia saudozu eis-prezidente Lú-Olo, ne'ebé aban hotu-hotu fó ita ninia tempu para bele partisipa, balu bá karik to'o iha Jardim de Heróis, balu iha dalan, balu iha fatin sira ne'ebé maka iha Igreja Katedrál karik, balu iha Parlamentu, balu iha fatin sira ne'ebé maka aban rute ne'e iha tiha ona, komisaun organizadora fahe tiha ona, ne'ebé halo tuir rute ne'e, i oráriu mós fahe hotu ona ba públiku, ne'ebé públiku bele asesu para bele partisipa. I dala ida tan nu'udar Primeiru-Ministru interinu hakarak hato'o agradesimentu ba joven sira, ba sira hotu ne'ebé ke gosta haree bola, sira hotu lubuk ida ne'ebé ke la iha festa, hotu-hotu hakmatek, i la iha pawai iha estrada, ne'e apresia tebetebes, ne'e maka hatudu imi-nia respeitu ba erói sira, imi-nia respeitu ba saudozu, ne'ebé apresia ba ida-ne'e. Hanoin pontu rua ne'e maka prinsipál, i aban mós loloos iha UNTL mós iha wisuda, mas ohin ha'u bá ne'ebá, i sira sei muda, loron aban la iha wisuda, porque aban hotu-hotu sira sei partisipa ba iha fúnebre. Hafoin restaurasaun independénsia iha loron 20 fulan Maiu, tinan 2002, saudozu nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál dahuluk, no iha tinan 2017, saudozu eleitu nu'udar Prezidente Repúblika Timor-Leste. Razaun seluk governu deside toleránsia de pontu, tanba rekoñese katak sidadaun lubun boot ida iha intensaun atu fó omenajen ikus ba erói nasionál no eis-Prezidente Repúblika Lú-Olo. Tuir ajenda, serimónia fúnebre saudozu Francisco Guterres Lú-Olo sei hala'o sesta loraik iha Jardim dos Heróis Metinaro, hafoin halo vizita ba edifísiu CCLN, Komité Sentrál Fretilin, Kuartél Jenerál F-FDTL, Palásiu Prezidensiál, no Parlamentu Nasionál. Ekipa kobertura, GMN.